Адгьыл аҵаҿы иҟоу ари аԥсабара арҿиамҭа еснагь азҿлымҳара змоу ҭыԥуп. Есышықәса аҳаԥы рыблала ирбарц иаауеит хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа. Дара уахь ианҭалалак ирбо акыр иаршанхоит, џьашьахәыс иркуеит аԥсабара иаԥнаҵаз алакә ҭыԥ. Аҳаԥы ауаа аҭааларатәы аҭагылазаашьа аԥҵан 45 шықәса раԥхьа. Аҭоурых иазынхаз уи ахҭыс ибзианы изгәалашәо дыруаӡәкуп ԥхынгәы 4, 1975 шықәса рзы аҳаԥы иҭалаз раԥхьатәи агәыԥ мҩаԥызгаз Лида Хәарцкиаԥҳа. Лара иазгәалҭоит уи иацыз агәыхыҭхыҭра иахьагьы ишылхамышҭуа. Убри ҩымш-хымш шагыз ҳаиҳабы Валери Сократ-иԥа Воба дсыԥхьан, ус иҳәеит: раԥхьатәи агәыԥ иҭало, абри мҩаԥыбгароуп, иҳәеит. Сара сҩыза, уигьы 45 шықәса аус луит, Клава Матуа. Аҟаԥшь ацаха хҵәаны егьи, Валери Хинтба, Валери Сократ-иԥа иаахырҵәан, адәыӷба ҳлақәтәан, усҟан адәыӷба иаартыз акәын, ашахтиорцәа рдәыӷба еиԥшны, ҳҭалеит, имҩаԥызгеит, амала нас уи аҩыза гәыԥ ду сара имҩаԥызымгаӡацызт, уи аиҳабыра сыцны сҭалеит, сара сқәыԥшын усҟан, аха исылшоз ала, исыздыруаз ала имҩаԥызгеит, ргәы иахәеит зегьы, саргьы сшәаԥырҳаԥуа. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы шьақәгылоуп жә-залк рыла, урҭ рахьтә фба аҭааҩцәа рзы иаартуп. Аԥхынразы аҳаԥы есыҽны аус ауеит, уи збарц иаауа асасцәа аҳаԥы аҟынӡа адәыӷба инанагоит. Анаҩс сааҭк инацны дара аекскурсиа рзымҩаԥыргоит. Ирзеиҭарҳәоит ари аԥсабара арҿиамҭа аартра шыҟалаз аҭоурых, хаҭа-хаҭала залцыԥхьаӡа иазку аинформациа. Аха аҳаԥы иамоу ахатә ҷыдарақәа инарықәыршәаны, ҽнак иалагӡаны уахь иҭало ауааԥсыра рхыԥхьаӡарагьы ҳәаак амазароуп. Аԥҟарақәа уа ирацәоуп, аха иаҳаракгьы аԥҟара ҳазықәныҟәо ҳара, ауаа рмаҷра, уи зегьы ирҭахуп, 5000 аҟынӡа ианырҭаху ауп аҭалара, аха ҳара уи азин ҳамаӡам. Нас алашара рацәаны уи иҟамлароуп. Нас аекскурсиа мҩаԥызго дындәылҵуагьы, даҽакахьы даниасуа лышьҭахь алашара иркны иаанлыжьӡеит. Избан акәзар, аҳауа аҽаԥсахуеит. Уи аԥсабара иара ахатәы аԥҟарақәа амоуп. Ҳара уажәы ауаа ҳнеины иԥхасҭаҳтәгьы ҳалагар, уи нас хара изцаӡом. Гиви Шамил-иԥа убри даара дахӡыӡаауан, амала алашара рацәаны, уажәы лампак ҳаркыр ҳҭахызаргьы убри аҳәара ҟаҵаны, егьин, ҳиацәажәон акәын, абас лампак иацхыраагӡаз иҳаркыр ҳҭахызаргьы, уигьы иашаӡамызт. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны атуристтә сезон ахьыҟам иахҟьаны аҳаԥы аҭааҩцәа аднакылаӡом, аха аҭагылазаашьа аҽаԥсахыр иара аусура иазыхиоуп. Жәашықәсала ауааԥсыра здызкыло Афон Ҿыцтәи акомплекс аҟны аамҭа-аамҭала имҩаԥысуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Урҭ аԥсабара иаԥырхагамхо еиҿыркаауеит. Абри ҩышықәса, хышықәса рыбжьара даара аҽаԥсахрақәа ҟаҳҵеит иара аҳаԥы аҩныҵҟа. Аныҟәарақәа рҿы абри наҟ-ааҟ иркуа Мардонума, Андума, усҟантәи аиха иалхны иҟан. Уажәы ицырцыруа, имжьакцо, аԥарагьы бзианы ихҭныҵоуп, аха иԥшӡаӡа иҟаҳҵеит. Ушьҭа ишәарҭоуп ҳәа узҳәо иҟаӡам. Усҟан иҟан, ааи. Аҩныҵҟа имазеиуп, адәахьы даара угәы иахәартә аԥсахра ӷәӷәаны иҟоуп. Аԥсшьацәа рзыҳәа иманшәаланы, рхы амра ақәымшо иҭаларазыҳәан, нас уи ацәаҳәа иқәгылароуп, егьиуп, аамҭа аҭахуп, зегьы-зегьы еиҿкааны иҟаҵоуп. 45 шықәса раԥхьа, ԥхынгәы 4 рыҽны аҭааҩцәа рзы аусура иалагаз, Аԥсны аҭыԥ шьахәқәа ируаку Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иузаҟәымҭхо ихьӡ адҳәалоуп Гиви Смыр. Иара иоуп 1961 шықәсазы адгьыл аҵаҿы иҟоу ари аԥсабара арҿиамҭа зыԥшааз. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.